Pak, cepat ki, Pak. Mau mi winner winner chicken dinner ini, Pak. Tunggu dulu itu, masih ada di sana. Pak, bisa ki bantu ini perbaiki keran air? Ndak menyala airnya. Ndak bisa. Lampu kapang menyala? Memang begitu kalau siang. Sabar-sabar maki saja. Mana mi ini? Tembaki, tembaki, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa ki, Dek? Tabe, saya tetangga baru ta di sebelah, baru ka datang dari Bone. Dari Bone ki? Iya. Oh, iya. Tega bola ta, Ndi? Di sebelah ji. Apa itu bola? Bisa saya pinjam kunci pipa ta? Ndak jalan ki airku di sebelah. Ada ji kunci pipa, lengkap ji kunci pipaku. Sini saya bantu ki. Iya, ndak merepotkan ja ka? Saya bantu ki. Apa itu bola? Mak, itu Bapak toh jalan sama cewek. Buktinya itu lagi cewek, Mak. 何？お前はもう死んでいる。 Ayo kita pergi, ya. Run. Makasih sekali ini, Kak, sudah mau ki dibantu. Iya, kalau begini ji. Tapi bisa jiki, Kak? Oh, bisa, bisa. Oh, bisa di. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Apa kita di sini? Hah? Anu ta, ledenna, airna ndak keluar ki. Iye, de masuk wae. Kalau saya yang suruh tidak bisa. Ko cewek gatti tu. Hah? Pura wae ledeng. Wae aga si masuk. Hah? Tega bolamu, ditendang Maradona. Aduh.